Hello guys, sob manu ke welcome kuri ase moi la ghor te, moi la channel te. Aji tu amul nai hoile, aji tu paisa nathaka para aramal jai ase moi la parking te auto khawale, auto bikawale. Last tak skip nakurina sai dia karne bishi thanks. Laura. To aulia moro na khatam tu kenekua time ase kobi na? Relationship te thaka time te na USA aru Israel nishina ase de. Aru chari dia pichete tu Russia aru Ukraine nishina. Mo rati hoile de ceasefire. Phujur hoise koile larai shuru. Hello, hello. Hey guys, यहाँ से हमारा युद्ध बदतमीजी हो गया। सायोना guys, बहुत matching है लेकिन। Those who don't want solution, go to hell. Solution nalage koa khan tu mori jabi, jai jabi. People should vote for me because I love people. Mudu khaina na, this is for the guys, okay? Mudu khaina na rasta te pisab nakori de. I have learned a lesson, but in a very bad way, okay? I've learned this in a very bad way. So, moi, it was around 4 p.m. in the evening, moi nisha ina, colony la rasta, wall ina ase, rasta ina ase, moi ina kurna pisab kori thakise. To kuri thaki na evening te thakise to, itu side phale para Bolero, dipper to light to pura khuli na Bolero ekta ahi ase to. To moi olop ina thakise to. Itu Bolero dikhi na moi ina turn kurise to. Aru itu side phale Tata Mobile ahi thakise. To moi koise, now I have to decide na, kun ke moi la saman to dikhabo koi na. Chari Bolero to maiki bi thakibo pare, Tata Mobile to mistri khan ekla thakibo. Tata Mobile khan ke ina dikhaisile, picnic jai na aha students khan. Borta ahi thakise. Usor te punchisile ekta maiki para, "Chai, iman kala." Inga drugs pa Nagaland la youth khan ke inga murgi bimar nishina banai de ase. Iman young aro handsome chukra ka. Welcome. Honorable Speaker, sir, I would like to congratulate the Honorable Chief Minister, Dr. S.C. Jamir, oh, sorry, Dr. Neiphiu Rio. Sir, it's okay. Sometimes it happens. Hello, hello. Eku nohoi, yate phale nathakile bi niche phale ki ase etu thakile. To itya baba ama khan, uncle aunty khan bi ase. Nagamese janile bi najana nishina hoi thakile bhal hobo. Formal program khotom hoi jaise, to aman informal pa jai jabo. Tai duijun thanda hoile bi blanket na uri kena winter din te gumabo paribo koi kena decision loi kena winter te, December te shadi kuribole plan kurise na. Dat girai dibo de. Girai dise. There is no issue for BJP in Nagaland. Boila to boila, boila to bolda. According to you, Valentine's Day matlab ki ase? Okay, according to me, Valentine's Day tu mota maiki mama kura la din ase. Ai, aji jitibo, kali apni kot jabo? Election tu aji he ase. Election tu 27 te ase. Election aji nohoi. Aru dekha. Look at this. Then which tribe are you? Mokokchung. Okay, okay. And where do you live? I mean, where do you live at in Dimapur, Kohima, or where is it? No, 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 I'm living with my mom. अरे, कहना क्या चाहते हो? Say hi to your mom. Hi. Wala hat mal zung zung kuri ase, wala hat. Koi, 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 mas, koi, koi. Mwah. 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 Itya bhal hoi jabo sabi. Aya, aya, moi la matha, aya, itu bi bikhai ase. Aya, goi, goi, goi. Itu bi itya bhal hoi jabo. Chinta nokoribi. Oi, piles bimar bi sai na nasai ho. Malik. Jimmy, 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 आजा, आजा, आजा। Oh, pura pa Rathor Singh. Hey, dekhi bitor te ghusise. Maiki khan kunuba khan toh polabole bishi dukh pai. Aru kunba toh running toh ase, tai khan bi bishi dukh pai. Etu ki karne dukh pai? Same ase de, mota aru maiki khan same ase. Kunba toh etu dangor khan thake na, bra toh loose thake. Loose thake, etu toh eneka eneka na hili. Eneka na hili jibole toh naparibo. Ketia bi naparibo, apni dukh pai jabo. Kile main toh maiki khan ke bi etu hi ase toh. Etu tu thik pra apni khan bra tu akir kowa nishina, mota khan nishina same, apni khan olop chutu size loi kena na olop olop tight pra eneka bandi dibi. Bandi dile tu apni khan ke cow nisna flat hobo, tai hilibole nadibo. To apni la cow nisna tight hoise koile tu mane eko disturb nohoi kena apni khan ini polai jabo paribo. Hoile bi etu olop etu hilai hili opor te to apni khan ekdom joldi dukh pabo. Koi na etu janai di ase pra maiki mota khan, chokra chokri khan, apni khan polabole ase. Mota khan underwear tight lagabi, aro maiki khan bra toh olop tight lagai kena polai sabi. To polai kena apni khan hosa bi etu dukh pai na napai na moi ke comments kuribi. Aro ajikali laga etu chokra khan laga chuli tu kuta pra kamuri, kamuri, kamuri kena biya kuri dia jharu nishina. Jharu nishina. Chukri khan toh baba laga T-shirt iman dangor dangor laga. Etu mobile hali kena etu mobile dikhibo karne etu pokor te eneka chindi laga pokor nishina. Yate, yate watermelon rakhile bi nagiribo. Isor pen napabi buli chinta kuri sabo. Chalo, kali rati ami 9 baji nisina ki kuri thakise rati te? 9 baji te tumi humai thakise. Ai to to sob manu kobole paru, 9 baji te to bisna. Aro 12 baji te uthi kena achanak phone ani kena internet te www.naughtyamericangirl.com. Etu usabi isu ba mi no kuda kuri ase. Sir, apni to etu area te hodai berai thake? Hoi, moi ghor osor te ase to, aru rati te ekdin to rasta na dekhi kine etu mobile ringtone ahi ase, moi mobile thik call kuribo karne utha time te aru etu thik jaga te hi moi giri jaise. Hi guys, etu ki show moi najane o. Apni khan janile comment te likhibi de. Khoi, etu, etu. Our very own and ever supportive Shri Temjen Imna Along, Hornbill Minister, Tourism and Higher Education, Government of Nagaland. Etia age jabo mon ase na nai? Jabo mon ase. To etu age jabo karne etu area te bohile nohobo. Age jabo karne manu kot jai ase tate pani jaile hobo. Moi to charibole tayar ase na nai? Etu olop digdar ase. To sathi khan, etu moi ase de. Acha. Moi hi ase, etu alag manu nahoi. To moi ki manu ase, kote pra ahishe, mati te pra ulaishe na, akash te pra direct girishe. Ekdam janibole mon jai koile tu, Sikho app download kuribi.